तोरो शुरू हो जातिस मया के कहानी, एक घाव त मोर कोती देख लेते रानी। अइसे गजब। एमा के गाना मन हा सबो पसंद हे कि एक आध ला छोड़ के? सब पसंद है। एकदम। और एक ठो सैड सॉन्ग के बारे में का कहना है? अरे सैड सॉन्ग ओमें मैं तो एकदम इमोशनल हो गेंव, मैं सच्ची बतात हंव, आंसू आ गे रिहिस। मोर तो एको भी ब्रेकअप नहीं होए भाई, करवाए लगही एक आध, हमन एकर दिनों तलाक होबो तो नहीं, मतलब ब्रेकअप हो। अइसे तो नहीं है, ब्रेकअप पहली होना हे, तेकर बाद बिहाव होना रहिस हे। हाँ, ओसने करे लगही जइसे गा, थोड़ा सा पहिली ब्रेकअप कराबो, ओकर बाद फिर से फील करके सुनबो ओला। बाकी अच्छा है। संगवारी हो, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आप मन देखत हव आपके चैनल सीजी नरेश। संगवारी हो, हमन हन अंबुजा मॉल में और ये जानत हो एला, लड़कू पेचकू ला आदमी ला, नितेश कॉमेडियन ही हरय। भैरा काका जो प्रसिद्ध है हमर छत्तीसगढ़ में, अमलेश नागेश, ओकर फिल्म लगे हे ले शुरू होगे मया के कहानी। सबले पहले आप मन के स्वागत है सब झन। तो सबसे पहले आप मन के प्रणाम हे भैया, अऊ सब जितका देखइया सब झन ला प्रणाम हे दिल से। अऊ मॉल म आए के वजह ये रहिस हे कि जिन दिन पिक्चर के प्रीमियर रहिस हे, हाँ, तो हमन ह ओ दिन पहुँचने वाला रहेन, फर्स्ट डे, फर्स्ट शो। बट इतना होइस हे कि लेट से उठिस हे ना, तो तैयार होवे म थोड़ा टाइम हो जातिस, हमला तकरीबन आधा घंटा लगथे। ये इल्जाम लगाए जात हे कि सही बात है? वो फैक्ट बात ये है। हाई कमांड ला बात है। तो वहाँ से हम लोग पहुँचे में लेट हो गइस हे। और वो तो चालू हो जातिस, जाके खड़ा होतेन तो कोई मतलब नहीं। और ओकर बाद जब से रिलीज होए तब से, हाँ, जहाँ भी जाबो कहात हन, सब जगह हाउसफुल। तो दिक्कत हो जात रहिस। तो आज पहिली से, हमन 2-3 घंटा पहिली से आ गे रहेन आज यहाँ। और यहाँ बुक करेन, तब जाके मिलिस हे। और वो भी देखे हस, ते खचाखच हाउसफुल रहिस हे। बिल्कुल, बिल्कुल। तो कतेक अच्छा लगिस, का का अच्छा लगिस है फिल्म में, आप मन बताओ। सबसे पहली बात तो हमर गुरुदेव अमलेश भैया ल देख के एकदम दिल खुश हो गे। हाँ। अउ मतलब आनंद, बड़े पर्दा म देख के ना छाती चौड़ा हो गे। जी। हाँ, अउ दूसरा बात, बहुत सुंदर स्टोरी रहिस हे सतीश सर के। मजा आगे देख के, मतलब ऐसे लगिस कि दिल खुश, फेफड़ा उदास। हाँ, दिल खुश। अब भगा के शादी तो करे हन, वो के हिसाब से, मतलब लवे मैरिज हरे कहि दे, लेकिन स्कूल टाइम में वैसे नइ करेन, बाकी हमरे मन के स्कूल टाइम में रहिस हे, ऐसे नइ कहे तो नइ है, बिल्कुल भी नहीं। आज तो शाम को फिर हाँ, हाँ, नहीं, नहीं, ये सच हरे भाई, बाकी जो स्कूल में होथे नहीं, जो मतलब हमर जैसे चलत रहिस हे सबके जिंदगी में, वैसे सेम, मतलब बड़ा सुंदर लगिस हे, दिल से फीलिंग आइस हे भाई। अच्छा। तो सबले पहली तो हमन मिले नहीं रहेन, त बधाई आप मन ला दे देथन बिहाव के बिकट सारा। अरे बहुत बहुत धन्यवाद सर, और आशीर्वाद रहे आप मन के। अच्छा, ओमें एक चीज अउ है, कॉमेडी वाला बहुत ज्यादा स्कूल के टाइम में, जैसे कि खेक्सी कटिंग, हाँ, हाँ। भोजली कटिंग, नवा शब्द देहे, एकर बारे में का कहना है? बहुत जल्दी हमन देख सकत हन का? एक्सपेरिमेंट किंग कहे जाथे नितेश कॉमेडियन ला, तो अपन वीडियो में ये चीज दिख सकथे का? अरे बिल्कुल, जाहिर सी बात है। और मतलब सेम टाइप तो नहीं, पर लेकिन बहुत पहली मैं एक वीडियो बना रहे हों, मतलब नाऊ के जगह में जाथंव ना, तो फिर एक लइका आथे मोर पास, तो फिर बोलथे कि कौन सा कटिंग काटबे अइसे, मतलब मैं हाँ, ये छोटे से लइका हाँ, पूरा तो कटिंग करा देता हूँ। कौन से कटिंग काटबे अइसे, तो हड़बड़ी ऐसे काटबे कि जेला देख के सब हड़बड़ा जाए कहिके। हाँ। तो मैं ओकर चुंदी ला ऐसे नागिन टाइप के काट दे रहिथंव। हाँ। तो मतलब हाँ। कहीं ना कहीं है है वो चीज, एक्सपेरिमेंट। हाँ। जी, जी। ओखर चीज के लिए आप फेमस हो भाई। आपके का कहना है? फिल्म देखे हो, कैसे लगिस, भैरा काका के भतीजा, कैसे लगत हे फिल्म? बहुत बढ़िया लगत भैया। अऊ पहली तो सबो झन ल जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। बहुत मजेदार स्टोरी है अऊ बहुत बढ़िया काम हो है पिक्चर में। अऊ गुरुदेव ल देख के तो फिर बाते अलग है ओकर, अमलेश भैया के। गदगद हो गए। हाँ। तो सबले ज्यादा सीटी मारत हे, ते तहीं हरस का? हाँ, मही हरंव। ये सीटी नहीं, ये बहुत ज्यादा मार खाए है, काबर कि ये बहुत ज्यादा चिल्लात रहीस ना, हाँ, हाँ, तो हमी मन चप्पल उप्पल से पीटत रहेन। ओकरे साउंड एती बर आत रहीस। ओतना तो बनथे भाई, गुरुदेव के पिक्चर हरे, तो फिर एंजॉय करना पड़थे। हाँ। जी। त अब हमर बहुरिया से पूछबो कि फिल्म कैसे लगिस, और अमलेश भाई पहली बार स्क्रीन म दिखत हे, ओला देखे के कैसे एक अंदर से जो खुशी होत हे, ओ कैसे फील होत हे? सबसे बढ़िया तो सबसे फर्स्ट बार मैं अमलेश भैया ला देखे हूँ, स्क्रीन में देखे हूँ, तो बहुत अच्छा लगिस हे। और बहुत दिन से बोलत रहेंव बूबू ला, जब 5 मई को मोर बर्थडे भी रहिस हे भैया, तो उस दिन से बूबू ल बोलत रहेंव कि मूवी देखाए लेके चल, लेकिन बूबू नहीं लेके आत रहिस हे। तो आज फाइनली, हाउसफुल रहिस हे, टाइम नहीं से। तो आज फाइनली मतलब बाल स्ट्रेट कराए गे रहेन, तो इही बहाना तो मूवी देखे भी आ गेन, बहुत अच्छा लगिस हे। और इमोशनल सीन है और कॉमेडी और बीच के सीन बहुत अच्छा लगिस, लास्ट वाला सीन और मस्त लगिस। गाना ला सुनना चाहबो हमन, गाना सुनना चाहबो, सुनना चाहबो। मोर तो आवाज है तो एकदम कौवा टाइप के है, एकदम सुरीला है, जेला सुन के तोर बिल्कुल, कौवा अंदाज में ही सुना दव। तोर कान बोजा जाही का। हाँ। तो बड़ा सुंदर लगिस। सबसे पहली बात, ले शुरू नहीं, तोरो शुरू हो जातिस मया के कहानी। एक घाव त मोर कोती देख ले ते रानी। अइसे गजब। एमा के गाना मन हा सबो पसंद हे कि एक आध ला छोड़ के? सब पसंद है। एकदम। और एक ठो सैड सॉन्ग के बारे में का कहना है? अरे सैड सॉन्ग, ओमें मैं तो एकदम इमोशनल हो गेंव, मैं सच्ची बतात हंव, आंसू आ गे। मोर तो एको भी ब्रेकअप नहीं होए भाई, करवाए लगही एक आध, हमन एकर दिनों तलाक होबो तो नहीं, मतलब ब्रेकअप हो। अइसे तो नहीं है, ब्रेकअप पहली होना हे, तेकर बाद बिहाव होना रहिस हे। हाँ, ओसने करे लगही जइसे गा, थोड़ा सा पहिली ब्रेकअप कराबो, ओकर बाद फिर से फील करके सुनबो ओला। बाकी अच्छा है, बढ़िया लगिस हे। तो हमर ये भाई साहब है, एकदम से पहचान में नहीं आत होही, लेकिन एकर से भी रिएक्शन जाने के कोशिश करबो कि ये फिल्म कैसे लगिस। आप बताओ अपन दिल के बात। भैया, तो मोला तो ये फिल्म सच्ची सच्ची बताओ ना। एकदम दिल मस्त, फेफड़ा उदास हो गइस मोर हेकरे कर। हाँ, सेटिंग समझ के बतात हंव फिर भी। हाँ। एकदम नेक्स्ट लेवल फिल्म हरे ये ह। अमलेश भैया तो यूट्यूब म एकदम फाड़ दे रिहिस हे, अभी भी अब बड़े पर्दा में भी फाड़ के रख दिस हे मूवी। बिल्कुल। तो एकरे से दर्शक मन भी दबा के ओला मया दुलार आशीर्वाद देत हे। हाँ। अउ जो दर्शक मन नई देखे तेला आप का कहना चाहू अपन अंदाज में? तो मैं कहूँ भैया, सब्बो झन आओ देखे बर। चमका के कुछ बोल सकत हो? ए, देखे बर आहू नहीं गा, लेकिन प्यार से बोलूं, एकदम देखे बर आहू भैया हो। ठीक। अउ अमलेश भैया देखो, ऐसे बड़े पर्दा म आत हे, पहिली तो यूट्यूब म देखत रहे हो, अब देखो बड़े पर्दा म ओला। हाँ। ओकर बाद लगातार फिल्म आवत हे कि नहीं? हाँ, लगातार अभी कभू गुइंया बनाही त कभू टीना टप्पर करही कहि दे। हाँ, सही बात है। भाई, आप मन कुछ रिएक्शन देना चाहोगे? नहीं, बताओ ना, बताओ ना, बताओ ना कुछ। कैसे लगी? हाँ, मतलब ये बहुत अच्छा लगिस पिक्चर ह। अमलेश भैया के पिक्चर पहली बार देखेन टाकीज में। हाँ, तो अच्छा लगिस, बहुत अच्छा लगिस। एकर पहली ओकर पिक्चर ला कहाँ देखत रहे? एकर से पहली हमन पिक्चर ही नहीं देखेन ओकर। मैं कहत रहेंव कहीं हो तो देखे नहीं है। अऊ कुछ कहना चाहू? हाँ, मैं ये कहत रहेंव कि पिक्चर इतना जबरदस्त हे कि आज भी हाउसफुल हे। त फिर सोच सकत हो कितना सुंदर बने हे, कतका पसंद आत हे सब ला। बिल्कुल, बिल्कुल। और दूसरा अमलेश भैया के जादू हरे, अमलेश नागेश भैरा काका हमर गुरुदेव, मतलब बड़ा सुंदर लगिस गा, आज भी फुल हे भाई, है ना, हाउसफुल। ये करीबन एक-डेढ़ साल बाद कोई ऐसे फिल्म आए है जउन ह इतना हाउसफुल चलत है जी। तो आप दोनों झन ला फिर से एक बार, वो काज बर, बहुरिया ला जन्मदिन के बहुत सारा बधाई, और आप ला एक नवा फिल्म करत हव ओकर बर बधाई, गुइंया फिल्म म हव, और एकर अलावा एक और फिल्म आपके आने वाला है। तो सबो झन ला बहुत बहुत धन्यवाद अतका कीमती समय दे बर और फिल्म के बारे में चर्चा करे बर। एक बार फिर से आप मन ला बधाई, धन्यवाद, जय जोहार। हाँ, तो सब झन ला जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। अऊ सब झन अपन अपन आशीर्वाद बनाए रइहू, अऊ ए पिक्चर देखे ल जरूर आहू भाई, बड़ सुंदर पिक्चर है। ठीक है संगवारी हो, धन्यवाद, जय जोहार। और सब्सक्राइब नहीं करे तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो, लाइक करो, शेयर करो।